Неважӧн на странаын кыпыда пасйисны аньяслысь лун. Гаж топыда йитчӧма тулыс, дзоридз да мичлункӧд. Позьӧ шуны, мый тайӧ медся мелі гаж. Та кадӧ аньяслӧн вынлы завидьтӧны весиг медся ён мужичӧйяс. Шуам, талунъя сьӧкыд кадӧ нывбабаяс пельпом вылӧ усис передӧвӧй вылын боечьяслы отсӧг. На йылысь, коді тшӧтш матыстӧ Победа лун, висьталам миян сюжетын. Аньяслӧн лун водзса асыв. Передӧвӧй вылӧ дасьтӧны мӧдӧдны гуманитарнӧй груз. Регыд машинаӧн мунас Алексей, доброволеч. Служитӧ медицинскӧй батальонын. Воліс Сыктывкарӧ отпускӧ кык вежон кежлӧ. Эз чайт, мый бӧрсӧ мунас оз поездӧн, а посылкаяс тыра УАЗ-ӧн. С Алексеем мы познакомились совсем недавно. Алексейкӧд тӧдмасим неважӧн. Сэки шуим, мый эм позянлун ньӧбны Алексейлы машина. Ме ёна кӧсъя, медым тайӧ машинаыс вӧлі фронт вылын сылӧн бур ёртӧн. УАЗ ньӧбис Галина Лапшина, республикаын тӧдса предприниматель. Машинасӧ дасьтісны кузь туйӧ Юралысьлӧн автомобильнӧй овмӧсын. Они там жизненно необходимы, я так могу сказать. Машинаыс сэні ёна колӧ, ӧд миян медицинскӧй отряд. Миянлы колӧ тӧждысьны зонъяс вӧсна, мед эз висьны. Вот видишь, как нам с тобой повезло. Давай, с Богом. С Богом. Возвращайся. Топыда дзигӧдчисны, быттьӧ мам колльӧдӧ писӧ. Галина Анисимовналы боечьяс ставныс быттьӧ пиян. Таӧдз гуманитарнӧй груз нуис вит машина. Транспортсӧ вичмӧдіс Юралысьлӧн администрация да «Коми коммунальные технологии» овмӧс. Грузыс — посылкаяс. Найӧс чукӧртісны «Мамлӧн посылка» акция дырйи. Не то что собирали долго, до сих пор люди еще несут эти посылки, и рука не поднимается отказать. Возможности отправить имеем, поэтому сегодня пойдет пять машин. Если что-то еще останется, то будем отправлять позже. Акциясӧ йӧзӧдіс Аньяслӧн союз во заводитчигӧн. Айму дорйысьяслӧн лун кежлӧ чукӧртісны кык сюрс сайӧ посылка. Пытшкас шоныд кӧлуй, вӧлӧга, гигиена вӧчасторъяс, гортсянь козинъяс, челядьлӧн письмӧяс. Низкий поклон абсолютно всем. Улӧдз копыр налы, коді дорйӧ Россияӧс, и окота отсавны. Та вӧсна ыстам налы посылкаяс. Буретш аньяс талун лӧсьӧдӧны зумыд тыл. Ставсӧ вӧчӧны ыджыд эскӧмӧн, мый быдӧн локтас фронт вылысь ловйӧн. Аньяс быдтӧны челядьӧс, тӧждысьӧны семья вӧсна и аддзисны кад да вын, мед дорйыны страналысь интересъяс. Екатерина Гаджибекова быдтӧ куим челядьӧс. Гортас уджыс тырмӧ, но спецоперациялӧн медводдза лунсянь босьтчис отсавны военнӧйяслы. Когда близкий человек участвует в специальной военной операции, это очень тяжело. Кор тэнад матысса морт спецоперация вылын, тайӧ сьӧкыд, ӧд быд лун сійӧ тышын, но зілям тайӧ полӧмсӧ бырӧдны. Аньяслӧн «Надёжный тыл» котыр ыстӧ передӧвӧй вылӧ стрӧитчан материалъяс, генераторъяс, пачьяс, тепловизоръяс. Екатерина ачыс нуӧ гуманитарнӧй грузъяс передӧвӧй вылӧ, стӧча тӧдӧ, мый быд посылка аддзас ассьыс мортсӧ. А на сегодняшний день роль женщины очень важна. Аньяслӧн ӧні зэв ыджыд тӧдчанлун. Зонъяс ӧні передӧвӧй вылын, дорйӧны миянӧс, а миянлы, аньяслы, колӧ лӧсьӧдны налы зумыд тыл. И боечьяс аттьӧалӧны Комиысь аньясӧс, мамъясӧс, гӧтыръясӧс, чойясӧс. Юлия Провст Удораса Пысса сиктысь босьтчис чукӧртны гуманитарнӧй отсӧг, кор землякъяс мунісны фронт вылӧ. Юлия да Удораса олысьяс мӧдӧдісны Донбассӧ гуманитарнӧй грузлысь некымын партия, чукӧртісны сьӧм машина вылӧ, сійӧ воис нин фронт вылӧ. Привет. Автомобиль доехал без всяких нюансов, сразу встал в строй. Юль, для тебя вот у нас с парнями огромное отдельное спасибо. Если бы не ты, если бы не твоя вот эта забота, то есть суета, то есть ничего бы это не было. Ныв ачыс ветліс спецоперация зонаӧ и бура тӧдӧ, мый колӧ миян боечьяслы. Аттьӧалӧ Удораса йӧзӧс, кодъяс отсалісны чукӧртны сьӧм вездеход вылӧ. Гӧгӧрвоана, сытӧг татшӧм ыджыд удж эськӧ эз артмы. Юлия ставсӧ ӧтувтіс, пуктіс вынъяс, сьӧм да кад. Я безумно рада видеть то, как в это непростое время Меным зэв нимкодь, мый республикаса йӧз ӧтувтчисны, мед отсавны миян армиялы. Удорасаяс чукӧртісны сьӧм тепловизоръяс, УАЗ машина вылӧ. Ме ачым сеті миян боечьяслы киысь киӧ. Отсалӧны боечьяслы республикаса гырысь овмӧсъяс. Шоныд кӧлуй, аккумуляторъяс да антисептикъяс тыра 100 сайӧ кӧрӧб мӧдӧдіс Сыктывкарса сур пуан завод. Сылӧн веськӧдлысь Ирина Май эскӧ, оз позь кольны веськодьӧн, кор миян зонъяслы колӧ отсӧг. Некымын дас тонна груз вайӧма нин сэтчӧ, кӧні мунӧ Россия вӧсна тыш. Медводз ассьыс сьӧмсӧ пуктіс, сэсся отсалісны уджъёртъяс. Даже не нужно было просить. Все приходили и помогали, как только узнали. Эз ковмы и чуксавны, асьныс локтісны, кор тӧдмалісны, мый администрация, Ирина Май, чукӧртӧ отсӧг. Юасисны, мыйджык колӧ. Сур пуан заводлӧн машина куимысь нин ветліс специальнӧй военнӧй операция инӧ. Дасьтӧны ӧні нёльӧд партия. Ирина Петровна оз юк боечьясӧс аслас да йӧзлӧн вылӧ. Ставлы отсалӧ, кӧть боечьяс и абу Комиысь. Некымын дас тонна груз нин воис сэтчӧ, кӧні мунӧ Россия вӧсна тыш. И быд посылкаын аньяслӧн мелілун, шоныдлун да тӧждлун. Елена Хозяинова, Любовь Лапина, «Юрган» телеканал.